መርሐባ ብኩም ሓይሳም መተቅብለትና። ከፎ ህሌኩም፧ ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አኽባር እግል ልትቀደም ቱ። ከሰልፍ ክሉ አርእስ አኽባር። እት አቅሊም ጋሽ ባርከ እት በራምጃት ዐማር ወሰዳየት ግድዓም ዶር ዐቢ ክምሰል ገብአ ትሸርሐ። ፈርዕ ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ እርትርየ አቅሊም ዐንሰባ እት ሐልሐል ተቅዪም ወደ። እርትሪን ስካን ብሪጣንያ እት ወራታት ወጠን ክምሰል ከድሞ አከደው። እት ኢራን እባ ጀራ ክልኦት መፈጅራት እርሃብ እብ ሕዱ 95 ነፈር ሞተው። አምሪከ ወግብለት ኩርያ ምስል ቅብለት ኩርያ እተ ለለትሐድድ ድዋራት መትለማማድ ዐስከርየት ወደያ። እት ጀርመን እብለ ሳደፈት ዝላም ድቅብ እት ሙምተለካት ወድዋር መደረት ክምሰል ጀሬት ትሸርሐ። ምነ አርእስ አኽባር እት ተፋሲል አኽባር። መጃምዕ ሸዐብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወመደኒን ሸቀለ ሕኩመት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ዐዳለት አቅሊም ጋሽ ባርከ እት ፈዓልየት በራምጃት ዐማር ወሰዳየት ግድዓም ጀሀት ዶር ዐቢ ክምሰል አግደያ ትሸርሐ። ዮም ሰለስ ጀንዋሪ እት ባረንቱ ለገብአ ተቅዪም ሽቅል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አቅሊም ጋሽ ባርከ እብ ደረጀት ምዴርየት ወአፍርዓት ጀብሀት እት ሰነት 2023 እት ስያሰት ወመትነዛም እዳራት ወራታት ለህደፉ ሽቅል ወመታክሉ እብ ፋይሕ ትቀደመ። መስኡል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ናይለ አቅሊም ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ጃብረ፣ መጥመጦርለ መትነዛም ወወራታት ስያሰት መጃምዕ ሸዐብ ወሸቀለ እግል ልደቀብ ወልፍያሕ ለገብእ ሽቅል ዶሮም ዲብ በርናምጃት ዐማር ወሰዳየት ግድዓም በክት እግል ልታለው ለለትነይት ሽቅል ክምሰልቱ ተሐበረ ከለ። እብ ደረጀት ሙነዘመት ጀብሀት በራምጃት ክምሰል ሸቀ ወፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረክበት ምኑ ለሸርሐ ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርከ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ እብ ጀህቱ፣ ክሉ እግለ ደቀቦት ጀብሀት ለገብኦ ወራታት ወለልትነሰእ ምስዳራት እንደ ተሐፈዘ፣ መስኡሊን መጃምዕ ወእብ ሸዐብ ለመጽእ ሸካዊ ወፈዓልየት በራምጃት እግል ሰይሖት ምስዳር እግል ልንሰኦ፣ እብ ለጅነት ከዋድር ለገብእ አትናያት እግል ልደቀብ ህዬ፣ ክለን መአሰሳት ሕኩመት ዶረን እግል ለአግድያ ትፋቀደ። ሙሽተረከት እብ ጀህቶም፣ እብ መጃምዕ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ለገብእ ወራታት ኬዋ እግል ልደቀብ፣ አፍረዮት ከዋድር እግል ልፍያሕ፣ ሕዴ ከረም ለሰበበዩ መሻክል ሐል ለረክብ እቡ አግቡይ እግል ልትባሰር፣ ክምሰልሁመ ፈዛዐት ሙጅተማዕ ለወቅል ተእሂላት እግል ልግበእ ለልብል ረእይ ወብዕድ ቀደመው። ፈርዕ ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ እርትርየ አቅሊም ዐንሰባ ዮም 30 ወ31 ዲሰምበር እት ሽብህ መዲነት ሐልሐል እተ ወደዩ ተቅዪም በራምጃት ሰነት 2023 ሐምስ ምን እስትራቴጅያይ ወራታት በርናምጅለ ማሕበር 90 ምን ምእት ክምሰል ሰርገለ ሸርሐ። መስኡል ፈርዕ አሰይድ አሳዚ በረኸትአብ እብ ደረጀት አቅሊም ለገብአ ወዕለ ድራሰ ቀድያት አንሳት እት ሽቁል ለከስስ ማሕበር ጎማት፣ ዕፌ ወጅግራ ፍጥር ወስናዓት፣ ዝበ አክትበት ናይ እጅትማዕየት ወስያሰት ፈዛዐት ሸባብ ለወቅል ተእሂላት ወተዕብያት ክምሰልሁመ ሰዳየት ግድዓም ጀሀት ምን አግደ ወራታት ክምሰል ዐለ አፍሀመ። እተ ትቀደመ ተቅሪር፣ እብ መሻረከት ማዕያ እት ሐመልማሎ ሜዳን ኩረት እገር ወባስኬት ቦል ክምሰል ሸቀ፣ እት ምዴርያት ገለብ ወሐልሐል ህዬ እት ደረጀት ተሚም ባጽሕ ለህለ መራክዝ ሸባባት ክድመት ክምሰል አንበተ ወድሐ። ተእሂላት በኸስስየት 25 መጃላት ምህናት ወ64 በራምጃት ተእሂላት 63 ምን ምእት አንሳት ለልትረከበ ዲቦም 1858 ክም ሻረከው፣ ሽቅል ለአለቦም ሰብ ምህነት ህዬ በክት ሽቅል እግል ልትከሰት እሎም ምስለ ከስሶም ጀሀት ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ሙሽተረከት እተ ወደው ህድግ ምስል ጀብሀት ወውዛረት ተዕሊም እንደ ትሳደው ለሸቆ ሽቅል አትፋዝዖት ወመትነዛም ለትረከበት ምኑ ፍገሪት ዲብ ወግም እንደ እቴት እግል ለአተላሌ ክምሰልሁመ ሸባባት ቀድያት ሸዐብ እግል ለእርሁ እት ተቅዪር ለረከዘ መትነዛም እግል ልግበእ እሎም ለልብል ፊናታት ቀደመው። ሙዲር ምዴርየት ሐልሐል አሰይድ ግርማጼን አብርሀ እተ አስመዐ ከሊመት፣ እብ ተእሪኩ ለልትሐበን ሻብ እግል ብንየት እተ ገብእ ጅህድ ክሎም ለከስሶም ጀሀት ዶሮም እግል ለአግዱ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። እርትሪን ስካን ብሪጣንያ፣ መትነዛም ጃልያት እርትሪን እብ ሸፋገት መሻረከት ሸባብ ልትረሸድ ሐንተ ለልብል ስቅራት፣ እብ መናሰበት ሐዳስ ሰነት እት መዲነት ለንደን፣ ዮም 3 ዲሰምበር እተ ወደው፣ እብ ዐዳት ለተሌት ሙናሰበት መትነዛሞም እንደ አተረደው፣ ዶሮም እት ወራታት ወጠን ክምሰል ቀድሞ አከደው። እታ እብ ሸባባት ለትነዘመው እርትሪን መስኡሊን መትነዛሞም ለሐድረዋ ሙናሰበት፣ መስኡል ጋራት ሰፋረት እርትርያ ዲብ ብሪጣንያ ሰይድ ሳልሕ ዐብደላ እተ አስመዐ ከሊመት፣ እግል መትነዝመትላ በርናምጅ እንደ ሐመደ እርትሪን ጃልያት እግል ለአድምዕ ዶር ሸባብ እግል ልትወቀል ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። መስኡል ጋራት ሸዐብ ጃልየት ሰይድ ተወልደ ዮሐንስ ህዬ፣ ዶር እርትሪን ዲብ ካርጅ ለነብሮ እት አተረዶት ጃልያት ሐንተ ለልብል ርእስ ለቀደመዩ ስምናር፣ እርትሪን ሸባባት ካርጅ ክሉቅ እሎም ለህለ አብካት እብ ወጅብ እግል ልትነፍዖ ምኑ፣ እግለ መጽእ መታክል እብ ሕበር እግል ልዳፍዖ፣ ክምሰልሁመ እብ ደረጀት ጃልያት ለልትነዘመ እግል ልክሰቦ ክምሰል ወጅብ ህዬ ሸርሐ። እት ደንጎበ መስኡል ጋራት ቆንስልየት አሰይድ ሱሌማን ሐሰን፣ ዶር ሸባባት እት ንዳል ኤረትርያ ለከስስ ተውዴሕ ሀበ። እብ ጀሀት ብዕደት፣ ፈርዕ መሕበር ወጠን ወልድ አንሳት ኤረትርያ እት ደማም ወድዋራት ስዑድየ፣ ዮም 22 ዲሰምበር፣ ካልኣይ ሙእተመር ወደ። መስኡለት ጋራት ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ስዑድየ፣ አሰይደ ወይኒ ገረዝግሄር እተ አስመዐተ ከሊመት፣ መሻረከት አንሳት ደማም ወድዋረ እት በራምጃት ወጠን ሐቆለ ሐመደት፣ ለሙእተመር ለሐልፈ መራሕል ዲብ ቀይም እት ሙስተቅበል ለልሸቀ አሽቃል አርደት ለለጠፍሕ ክምሰልቱ ሸርሐት። እት ደንጎበ፣ ሐዳስ ለጅነት ትትሐረ ዲብ ህሌት፣ ቀራራት ወፊናታት ክምሰል ሐልፈ ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። መሕበር ወጠን ወልድ አንሳት ኤረትርያ ፈርዕ ደማም ወድዋረ፣ ሰነት 2008 ምን ሐዲስ እንደ ትነዘመ ለተአሰሰ ዲብ ገብእ፣ እት ወጠንያይ በራምጃት ለትትሐመድ መሻረከት ቀድም ህላ። እት ምዴርየት ፎሮ ስካን ዐዶታት ማይላካሶ፣ ሐበንቶ፣ ኢራሬ፣ ዝሪኒ፣ የንጎሊ፣ ዓሬ ወዙራር መትነፍዐት ክዳማት እጅትማዕየት እግል ልግብኦ እት ሐቴ አካን እግል ልትከምከሞ መትፋቀዲ ትቀደመ። ሙዲር ምዴርየት ፎሮ አሰይድ ዑስማን ዐረፋ፣ ምስል ስካን እተ ወደዩ እጅትማዕ፣ ስካን እግል ልትከምከሞ ተዕቢኣት ገብእ ምንመ ዐለ፣ እስክ እለ ምስዳር ሰበት ኢትነሰአት ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት እንደ ሐበረ፣ ሽቁል ሕበር እግል ልግባእ ትላከ። አሰይድ ዑስማን እንደ እትላ፣ ለሔሰ ክዳማት እጅትማዕየት እግል ልትረከብ እት ክል አካን ሽቱታት ለህለየ ዐዶታት እት ሐቴ አካን እግል ልትከምከመ አትፋቀደ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ሮብሮብያ አሰይድ ሳልሕ አቡበከር እብ ጀህቱ፣ መትከምከም ዐዶታት ምን አውለውያት ሰበት ገብአ፣ እግል ፍገሪትለ ሽቅል እዳረት ምዴርየት ሰዳየት እግል ትውዴ ትላከ። ሙዲር ምዴርየት ፎሮ አሰይድ ዑስማን ዐረፋ ዲብ ደንጎባ ገበይ ኢገላ ፎሮ ለትሐልፍ እበ ዋሻን ለትትበህል አካን እግል ልትከምከሞ እተ ለተሐሬት ሐቆ ለበጽሐ ሽቁል መትከምከም እግል ልሽፈግ መክረ። እት ምዴርየት ሐጋት እግል 90 ሙደራእ፣ ሙሽረፊን፣ መስኡሊን እዳራት መዳርስ ወልጃን ዋልዴን እት ጸብጥ ሕሳብ ክምሰልሁመ ዐቂብ ወመራቀበት ዓፍሽ ለከስስ ተእሂል ተህየበ። ለእብ ፈርዕ ተዕሊም እቅሊም ዐንሰበ ለትነዘመ ተእሂል እዳረት ሰላዲ፣ መትዛባይ ዓፍሽ፣ ዐቂብ ዓፍሽ ወእዳረቱ፣ ዐቂብ ወሲቀት ወእዳረት መቅደረት አዳም ወብዕድ ለሸምል ቱ። አግደ ሀደፍ ናይለ ተእሂል ሰፋየት እዳረት ወመጋይስ እንደ ተአታተ፣ መቅደረት ወደረጀቱ ለጻብጥ አሽቃል እግል ለህለ ክምሰልቱ ተአመረ። መስኡል ውሕዳት እዳረት ወማልየት ፈርዕ ተዕሊም እቅሊም ዐንሰበ፣ ሙደርስ መሐመድ ዑመር ዐብደለ፣ እዳረት አብያት መዳርስ እት ወራታት ወመቅደረተን፣ መቅደረት ሙዲረን ወልጃን ዋልዴን ሰበት ተአተንክብ፣ መስኡሊን አብያት መዳርስ ምስል ሕሳብ ለልጻበጥ ጋራት ወሲቀት እብ መትሐፋዝ እግል ልጽበጦ ትፋና። ሕድ እበ ለሸቢህ ተእሂል እት አከት ክለን ምዴርያት አቅሊም ዐንሰበ እግል ልግባእ ክምሰል ቱ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ለትአምር። ሓይሳም ሙተቅብለትና አክባር ቀበት ዐድ ዲብል እንደ አትማምና፣ አዜ ዲብ አክባር እንገዓዴኩም ቱ። ማሌ 3 ጃንዋሪ እት ኢራን ለጀረ ክልኦት መፈጅራት እርሃብ እብ ሕዱ 95 ነፈር ክምሰል ሞተው ወሳእል እዕላም ሐበረየ። እበ እት መዲነት ኬርማ ለገብአ ህጁም ድግዳዓም ለልትረከበ ዲቦም ዝያድ 200 ነፈር ሰበት ህለው ዕልብ ማይታም እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ልትሐበር ህለ። ለህጁም ሸዐብ እግል ፊቃዶ ራብዓይት ሰነት ቃእድ ሕገ ሰውረት ለዐለ ጀነራል ቃስም ስሌማኒ እተ ጃምዐቱ ለዐለ ወክድ ሰበት ገብአ፣ እብ ዓኒ ሰብ ደሐን እግል መደረት ልትረዲ እቦም ለገብአ ክምሰልቱ ሰብ መዝአ ምን ኢራን ለሐብሮ። ጀነራል ቃስም ሱሌማኒ ዮም 3 ጃንዋሪ ሰነት 2020 እት መዲነት ባቅዳድ ዒራቅ እበ ዘብጥ አሜሪከ ክምሰል ቀተለ ልትፋቀድ። እሊ እት መዲነት ኬርማን ለገብአ ህጁም እርሃብ ቀደም እለ ምነ ዲብ ኢራን ጀረ ለዐለ ህጁማት እርሃብ ለትወቀለ ከሳር ለአጀረ ክምሰልቱ ልትሐበር። መስኡልየትለ ህጁም ለረፍዐት ጀሀት ክምሰል ኢሀሌት ለሐበረት ኢራን፣ እደ አምሪከ ወእስራኤል እግል ልጽነሕ እቱ ክምሰል ቀድር ትትሸከክ። ሕኩመት ኢራን እተ እት ረአሳ ለጀሬት ወራት ተረት እግል ትትፈዴ እቱ ክምሰል ተሐዝር ህዬ ልትሸረሕ ሀለ። ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን እግለ ዲብ ረአስ ሰብ ደሐን ለገብአ መፈጀራት ክምሰል ትትቃወሙ ሐበረት። እብ ብዕድ ጀሀት፣ ርኢስ ሐረከት ሕዝቦላህ ሐሰን ነስረላህ፣ እስራኤል እት ረአስ ልብናን ወድዩ ለህሌት ዘብጥ ወህጁማት ዐውል ክቡድ እግል ለአድፍዓ ክምሰልቱ፣ ማሌ 3 ጀንዋሪ እተ ሀበዩ ሸርሕ ሐዘረ። ስያደት ልብናን ለካይድ ምስዳር እተ ለተሐረ ወክድ ረድ ፍዕል ክምሰል ተህይብ እቱ ሐሰን ነስረላህ እተ ሸርሑ አከደ። አምሪከ ወግብለት ኮርያ እግል ሳምን ለአተላላ መትለማማድ ዐስከርየት ምስል ቅብለት ኮርያ እተ ለለትሐድድ ድዋራት ወድያ ክም ህለያ፣ ምነ ድዋር ለትነሸረ ከበር አፍሀመ። ለመትለማማድ ምን ቅብለት ኮርያ እግል ትምጸእ ለትቀድር ፈርሀት እግል ዳፍዖት ክምሰልቱ ቅያደት ዴሽ ክልኢተን ለድወል ሐበረው። ብዕዳት ደወል እግል ተሃጅም በርናምጅ ክምሰል አለባ ለሸርሐት ቅብለት ኮርያ፣ ለመትለማማድ እት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ለህለ መትሐወራር ክምሰል ኬልም አትአመረት። መትሐወራር ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እብ ፍንቲት ምን ሰነት 2023 ክምሰል ትኬለመ ተቃሪር ለሐብር። ናይ አክር ከበር ጀርመን። እት ቅብለታይ እንክር ጀርመን እብ ለሳደፈት ዝላም ድቅብ ወሓለት ጀው እት ሙምተለካት ወድዋር መደረት ክምሰል ጀሬት ሸርሐ። እበ ብቆት ጠቢዐት እት እርድ ሐርስ፣ መአሰሳት ሽቁል፣ ፍገሪት ሐርስ፣ አብያት ወብዕድ ብንየት ተሕትየት ከሳር ክምሰል እጅሬት ልትሸረሕ ሀለ። እት ቅብለት ጀርመን ለህለ አካናት መደረትለ ብቆት እግል አቅለሎት ምን ሐጺን ወፕላስቲክ ለትሸቃ ናይ ወክዱ መካዝን ናይ ማይ ክምሰል በነው ተሐበረ። እት ምፍጋር ወምውዳቅ ጸሓይ ጀርመን ሕድ ለመስል ብቆት ጠቢዐት ከሉቅ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ ከሀለ። ምን ምውዳቅ ጸሓይ ግንራሪብ ፈረንሳ ለትበገሰት ዝላም ዐገብ፣ ማ ለዝላም ድቅብ እተ መጽእ አምዒላት እት ቅብለት ጀርመን እግል ትምጸእ ቀድር ለልብል ሽኩክ ሓለት ጀው ሰበት ሀለ፣ ከሳር እግል ትዚድ ክምሰል ቀድር ተቃሪር ሜትሮሎጂ ዋዴሕ። ሓይሳም ሙተቅብለትነ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም አርእስ አክባር እብ ድግማን። እት አቅሊም ጋሽ ባርካት በራምጃት ዐማር ወሰዳየት ግድዓም ዶር ዐቢ ክምሰል ገብአ ትሸርሐም። ፈርዕ ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረስ እርትርየ አቅሊም ዐንሰባ ሐልሐል ተቅዪም ወደ። እርትርዪን ስካን ብሪጣንያት ወራታት ወጠን ክምሰል ከድሞ አከደው። እት ኢራን እበ ለጀረ ክልኦት መፈጅራት እርሃብ እብ ሕዱ 95 ነፈር ሞተው። አምሪከ ወግብለት ኩርያ፣ ምስል ቅብለት ኩርያ እተ ለለትሐድድ ድዋራት መትለማማድ ዋዲ ህለያ። እት ጀርመን እብ ለሳደፈት ዝላም ድቅብ እት መምተለካት ወድዋር መደረት ክምሰል ጀሬት ሸርሐም። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትና መታብዓትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያሙ ለዐልና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀላ። ወደሐን።